Fayit naakis kwaya shakuris na yeedu programa na aidut ke akmba yabe. Haka saata footun saata mangus kiso itkish attinte yagaba naakis teno. Saata mangus ka dante na belacho zellek akuraba ka nisku ka naakis ka dante itkis akngambesh wogus ka atul sumba naakis teno. Sakaba haitnista xiqeta bara yiri irta kaikin bana baru tabana gobi matsaldansu salama ka tsetteta goikis i tusus mbateno. Matsaldansu sta kiba tusus mbaras kiso ushkush golista sanaba kisteno geta. Pitu manguna aidutte sanambana kisteno. Kafi gardu gobi matsaldansu salama ka tsetteta isu goikis i xiqeta bara irta fota bana is golista isanabano tusus mbakisteno. Gobi matsaldansu isu goikis i haisu babi baba tam gochito ushma mbosta tahuma katam katus mara bergista xiqeta bara yunis kaka goigista ba baras kiskin bas kakaite isin xiqeta bara akuraba ka matsaldansu sta tusun baras kiso kitniso tusu samte kwaya ya bar kuskis amba genchu ka shishkin kutu ka bara baru tabateno gama. Matsalas ta kiba ya bar kuskis amba genchu ka yiri irta fota bana baras kis ushkush golista sanaba kisteno gamamte ya bar kuskis amba genchu shi ya su woguna gobi matsaldansu salama ka tsetteta kisu goikis i sumka atsimba kisteno. Shifu ko gobi matsaldansu Biltsigina Parti kias eshku goikis i haisu babi babu Zayo Tesfai bara so tsetteta irta kaikin bana is golista is sanabeshi genchuna amba ya bar kuskishishi matsaldansu sumkao ya su woguna atsimba kisteno gama. Kafi gardu gobi matsaldansu Addis Fana yissinna tuusu i kaddunna bergina fadu sumba Nai edu tuusu astu kibana tuusu dodus kiska Nai edu tuusu babus kiso ushkush kizaba tasuno potsa edu wogambesho kiasi am kizaba genchu is kalbambesho ocimba kisteno. Pitu mangu kiza Tamirat Bai shifu ka potsa mbateno. Kafi gardu gobi matsaldansu kaddu arqu yab kisa aisoye shifu ka is haisin kiba arqu yab kiso kiza yes kiskin Kafi Nai ka tsara arqu yab kiso ushkus akurabano tustukiyo Nai arqu yab kiso gobi matsaldansu ka yese santa ushkus boku bokusta mwatta ushkus edusa noginkite ushkus akngabano Nai kwatsa goygus bata goygus nte kalmusabano ntita. Kias haka yes Nai eduka saido dukishi tuusu goigusa dausinte tuusu is atsinke baso titushi nakiso Kafi arqu yab telebejina kakaite gobi matsala dansuka tetnika Addis Fana yissinna kacu ika kiamute tuusu dodukiso tuusunke basa ntita. Aidutte nsana. Do yes tuusu ika ntita baka tuusu doduskiso ushkus iduaku eduka ushkus tuusunke baso kozo. Shifu ka Nai eduka tuusu saikin baska kiba aitniskisa tuusu dejin Lamrot Addet ish kacu kadduna is akuraba ka isho yiya getnika ish tatusa koza. Shaya, mashaya, gakuma, amish, mitir, bushambe, doshambe. Tuusu dodu Temezgen Alemai no caba ocusa is tatuso yiya getuko sasnga batenu. Shishku. Shishku na kisi tusu Nai uyin kai ba tena. Uyin kai ba ka yete yete na kisi ka torgum de na kisi uyin fadin kuda bas aka fadu na kisi moto sa kessa ba na kisi tena. Na kisi moto na kisi de aka yabuga na ka na kisi ukula fota ba na kisi tena. Yes tena Nai na kuma ka kisa basi. Nai edu tuusu atsinke ba tuusu bab kis tuusu goigis i haisinke ba dansu eshkin tega ba ushkus akuraba ka yesi Nai edu tuusu is bonka kiambeshi tuusu bab atram garkishi tuusu sa ush atsinke ba uchuna kakaite zetinna is akuraba ka wokafinute Nai edu ka genchu amte tuusu sa ush atsinkin nkiama. Tuusu bab atram garkishi Nai edusa tuusu doduskis hasta shishkinkuduka ushkus tuusunkubaso defusa. Shifu ka kacusta Nai edu mojugan kasa ushkus tuusu abasa ika tetnika ushkus i yabkisa tuusu ushkus amkubano maha. Tuusu bab atram garkishiyo tuusu dodushi akuris tuusu babishi tsotsa ba noguskiso kiza getniko ushkoza. Ushkoza ba nogus nkaite goigusa tuusu bab mica getuko maha. Shifuka edu tuusu yabdo dushi tala teno getuko nayedu gomma tsaldansuka astaba mica metsu matsala dansuka akuris metsu garduka gardutushi tuusu is astaga shishkinteno getuko ush tatusa defuso. Bab Admas Alemayi Addis Faana yisinna kaacu haisinkiba ush akuraba ka ush tasuso yiya getnko kozza. Tusus bata yiya ush mahaba mica naya arquyabkis eduka saido dukishi tama katamka kaddu mara berge qaite haqa has bergishi tusus nkite nkama. Akuri sani tuus dodushi goigusa tsotsoa yesa tuusu goigus ika dante nognkiyo gema. Yisin tuus dodushi hash tukuba goigusa teno tuusu babisho tuusu goiguska tuusu bab yaba teno getuko kozzaba bab Admas Alemayi teno. Addis Faana yisinna kaacu iqa nti taba shishkin noguskisa shishkin teno gemamte toknskiso atnte titukuba kaacuskiska nogusa. Gomma tsala tuusu goigis i aisinkiba bab Asfacho atum ush mahaba defu haitniskisho goigusa npotsambesho irkinkiyo getuko kozza. Shifu ka gomma tsaldan susa haisinkiba bab Tareqen Tades tuusuna shishkin kuduka tuusu shi goigusa tuusu bab ash tukubano kozza. Keyese santa oco akuraba akurkite akngaba yisinna qaite zetinna kiba goigusa haqa ndefusa. Shifu ka nai tuusu babsa tsotsu shi nai eduka tuusu nkuba kiso yillikiyo gemamte yes eduka tuususa komte gaba kiso ushkus irkngan besho. Tatusa amamte. Shifu ka nai arquyabkis tuususa niskabaskiso gencusa ushkus amam besho oca. Saile matsal dansu is diankiba dianhna kalbute is diahan beshi Kafi gardu dansu haisu i tususa. Mangusa nkema ba dewa redona ka televizina dansus kakai FM sagtam tusun pwatsa kubmus kakai akuraba ka pitu manguna shifu ka Tajet Kebed fosam batenu. Yestit nai nko yabar kuskis ka gencu emirki gatu kuba goli kaiti agaro gatu goli ka komte kuba tusun kilometra kudu yes mi cambano asida ka shena ba turus kisa ke Santi Markus ash diatu kuba dians kisi sitina kashkish tito ba kura ba ka tia ba koshus kiso shifu kwa tito ba kisteno. Mashami mazegaja iso federala kiaska diatu te niskuba ta pesha ba uchu balla isaka kura ba iya bus kisa gatsa ba akursimba sa kura ba ka atustin. Shajgi da ka dian kuba huma ka tus balla isaka kura ba wata setuna potsba. Dians kisi sitina kashkish diata ba kura ba ka matal dansu paikin aisu ba kura ba kis bab Kemal Tayyib e ka juka. Tur ka juka paikin dians kis ka sata satkish am tukuba irkin bato tam ka zete saka kura ba package as kisa markin ka dian bata spesht kuba kura ba na kozza ba kisteno. Ba ingis paikin kashkish na sambe shi am taba irkin kam. Paikin is kisa Santi Markus dian bato harko irkis kisa am tukuba kura ba na tatsa ba kisteno. Yes ko kubumtam ka tus milena yesaka kura ba bira bajeta ka emirki matala ka ta inna kesi apkis kalbte na samba goli aga ba ikingas kafta ba kura ba no. Tatsa ba kisteno. Matal dansu koshu idwa ku kai sitina di haisu ba kura ba kis bab Mamo Mangash e ka juka. Matal dansu ka juka tatam ka zete saka kura ba kosha ikibos kis tusus goli ki ba kura ba na tatsus nte. Yes kisto. Asida ka shena ba turus kisa hako Santi Markus ashan tukuba irkin ki ba kura ba no kozza ba kisteno. Matal dansus ta kian kuba turus kis arku ka asida kas kish shena ba ka atus bergi saska kaddu balla ka katta messa ka kura ba kuntala nora Santi Markus asha kusta ba kura ba no tatsa ba kisteno. Matal dansu ba ya isu ba kura ba kis bab Amanuel Ayel e ka juka. Yabar kus kisa wogu dian ka gatsa ba akur sasho am tukuba irkin ako kalbus saidit kuba kura ba no kozza ba kisteno. Masharana kalbus ash am tukuba irkin bato. Modela koshai kuba kisa ya pwe shifu ka ako kalbus tin aidist kuba no gus kis kiba kura ba no. Kozza ba kisteno. Kuduna yabar kush potin akur sasho. Yabar kus kisa gencustin am taba irkin ka tatam kilometra yesaka kura ba kudus kis diatin ishkish ni ka ba kura ba no kozza ba kisteno. Arku economy gatsaka ba akura ba kaluna ship nte yati atu. Kosh tok ba mus kis goli ses tash kish kiba kura ba katustin tama katam ka kaddu berge kaiti haka pot ba kam. Kudu ses diatin nisku ka spesha ba kura ba no kozza ba kisteno. Yes ko yabar kus kis dia fakait. Kaddu pwatsa uchu milena birana dansush gin su atutin haka pot ba ka yisin pwatsa uchu milena bira dansu ta ba kura ba no. Aisu bas kisi kozza ba kisteno. Yisin kudu yisin matal dansush gem kuba kara ka. Ako yabar kuna gen chustin diatu kuba dians kis kalbustin shkish aidu tambesh wosas kaba. Kafi gardi dansu ba ya isu ba kura ba kis bab Indashau Kebed. Yabar kus kiso gardi dansu kias gibuka kurte ekisam kuba erknash kish kalbus ambesh wosa kaba teno gatnka. Nch pota batatu teno. Sesa ba. Kafi gardu Gesha matsal dansu yabar kus kisi shishkin otu ka zunku yaras kisa abzinte ushkush gatsut kibano tususa. Shifu ko matsal dansu sta diatu kisa ba kordera dihanskiso yes michambana shishkin kuto ka ushkush diatu kisa bano mahamba kisteno. Mangu sang kiama ba Kafi gardu kias kamsu ika akura ba ka pitu manguna aidu tesa nambana kisteno. Kafi gardu haisu babi bab Indasha Kebed dansu sista kiamute nogu sumba akuraba ka kwaya diatu kizaba dihanskis kalbu sumba teno gama. Balagera matsalasta diatu kiba kordera dihanskiso shishkin akuraba ka koshu boskiso ushkush idin ha kusta kizaba turuna umbu sharana tusu shishi kalbute koshu ka yes michambano badda matsal dansu skis dihanbesho tasuno atsumba kisteno. Gesha matsal dansu so naku nasuka hakaba ka kusta tusta ba teno gama. Nakis gardus kin ashta kiamu kizaba turus kis atsingiba nakus kisi kai kiambesho shishkusinte is atut ambeshi tasuno mahmba kisteno. Gesha matsal dansu haisu babi bab Kasaun Gebre dira ka kusta matsal dansu yabar kuskisi limata dihan ka cubata kalbus kisteno gama. Matsal dansu so tusta ba shishkin nakuna nasuka sakute buanga zunku yarana yabar kuskisi potsin kibateno gamamte shishkin naku yarana nasuska sakute kordera dihanskiso dihun samba nakisteno gama. Kafi gardukun ashta kiamu kizaba Gesha matsal dansu dihanba shishkin dihanskisa kiahaba kwaya matsal dansu skis aidutte ushkush dihanbesho ushush kizaba tasuno potsumba kisteno. Shisho inde matsal dansu tamka is miliona nakuka is dihan kizaba shunu kaba nakus kis purtamba golina dirusa. Betin gaba seso is diatu kizaba FSRP geta ba projekta atsimba naku gencu ka teno geta. Pitu mangusa diahante potsumba Admasu Petrosa kuraba ka Tajet Kebed shihu ka potsamba teno. Amtaba dira programa na nogu ka bihaba shisho inde matsal dansu ba ye haisuba kuraba kizbab Debse Gebre Mariam e kachuka agaba ikinka yes diat dira bata pesha ba shunka bana kuskis purtamba goliso harku irtaskisa ushkumba sa kurabana tatusaba kisteno. Yes ko diat kuba gaba dihanskisa shishkin goli kapotush yat kuduna bihamba sa kurabano tatusaba kisteno. Yes diat diru taba shunka bana kuskis purtamba goliso ismba laka zeta maikiskisa komte gaba sa kurabana kozaba haisu boskiso uchubala esak akuraba gansuskis tusmbala esak akuraba eskuka zunguskisa isinka atmba esakurabano kozaba kisteno. Yes ko goli kake ba koshai kuba kis kitna shishkin goli kapotush yes diru taba shunka bana kuskis purtu kuba goli so ya tukuru kaba sakurabana tatusaba kisteno. Isumba ka uchubala esak akuraba yabar kuskisa gaza ba kursumba sakurabana tatusaba bab Demis ako yes michamba dianskisa koshai kuba kish potush amtukuba erkumbato amtukuba genchu kalbambesho wachaba kisteno. Debuba kai kuba Ethiopia yabar ku kilila kiasin aidi aisu irashka koshu di aisu bwa yaba kuraba kis bab Yohanis Melak e kachuka. Masharana kalbus programa yes michambano FSRP get kuba programas garjut tamka uchu matal dansus kista yes michambano kadubal laka yakutamka zete saka kur matalas kist arku wogu dians kisas dian kuba kurabana tatusaba kisteno. Masharana kalbus ash amtaba erkinka ako kalbus amtukuba dianki ba kurabana tatusaba aisu boskiso. Yes diru ngaza atsaba shunka bana kuskis purtamba goli so koshai kuba kiskit na shishkin goli kapotush ya tukuru kaba sa kurabana kozaba kisteno. Yes michamba dian kiska santa satkish amtukuba erkinbato garidut kiasi yam kuba genchuna kos kalbus amba kurabana tatusaba kisteno get nka nchipota ba tatuteno. Sasaba. Yese zaza itkishish potsin kite nakis akmba sata mangus kisa niskmba nakis teno. Kya haba Naayi edu program ka dante itkis akmbesh wogus ka atul sumba nakis teno. Pait nakis kwaya shakuris.